Omwami, mumwoyo kwanje, karibu mwami. Asante sana, Muluya wanje, muyanzwa, uhenzanga i Western Nyota TV, i TV yeru yakhuyanza, yakhunyolangamu likhuba lya Nyasaye, khunyolangamu makhuba malayi kakholekhanga mushibala, kakholekhanga mpaka matala keru ka Western. Uno ni Bishop Patrick Shitika, mwimiriri likanisa lya Upper Room Milele Ministry. Ndakhukaribisha ube unyala khulonda milwatso kanje khu TV yeru ya Western Nyota TV. Unanyola sha buli Jumatatu saa 1 khutukha saa 1:30. Khukaribishanga witse khusange likhuba lya Nyasaye, khweke makhuba ka Nyasaye ma khutsachile khukhula mulisu. Mumwoyo kwanje, karibu mwami. Muluya wanje, ndakhakhushieritsa khandi litukhu lia lero, Mwami Yesu itsominywe. Uli mu studio litukhu leno ndina ni Askofu Patrick Shitika, mwimiri wi likanisa lia Upper Room Milele Ministry. Na sanditsanga Nyasaye khu buyangu buno, khandi sanditsanga Western Nyota TV, i TV yeru yakhuyanza Western, yakhuhenzangamu, yakhunyolangamu mekitso, yakhunyolangamu mirwatso, yakhunyolangamu himizo, nende makhuba malayi kene. Khali makhuba kakholekhanga mushibala manyishi, khukanyolanga khubirira mu Western Nyota TV. Kwa hivyo, ndisominya Nyasaye khubuyangu bwene obu, khandi nende management nende bimiriri ba Western Nyota TV khumba buyangu khuli obu, mbe unyala khwirwatsa nomba khusanga niwe likhuba lia Nyasaye. Shinga nowulire, inze ndi mwana Mutirichi, ndulanga Seremi, Mungabo. Papa wanje yalangwanga Zakaria Powere, na mama yalangwanga Seri Natola, lakini bosi batsia khuba nende Nyasaye. Na nditsomenya shichira bandera, nindukha mundu muhinda, ninyola mulango kwa Nyasaye, na Nyasaye andumikhiranga khuba khuli shiombo shieshie, khulanditsa likhuba lia Nyasaye, khulanditsa makhuba malayi kumwikulu. Khulweko ndenyanga tukhu leno ndina, nzanga khumoloma khuli khuba ndina khwikhutsira nomba khuba nende bulubiri bukhutsirira imberi. Shichira shia buli inyanga shetani yenyanga khukhurikhitsa, shia buli inyanga shetani yenyanga khulomba khube noburi fulani, mpaka khulekhere makhuba keru malayi khunjira, khulekhekhu isafari indayi ya khunyala khuba khutsitsanga khukhola makhuba malayi, khulole bulayi bwa Nyasaye, khumenyere mubulayi bwa Nyasaye. Shetani shayanzanga tawe. Shetani yenyanga khwononya makhuba kenako. Yenyanga khukoyanya makhuba kenako. Kho ndenyanga khumoloma khutinyiritswa, nomba khuba nobulubiri, nomba khuba nokhutsirira, khuba nokhusinjira, khuba nikholo. Muluya wanje, ndenyanga ube nikholo. Ikholo ni vuchasiri. Shichira makhuva kikholekha muliloba, litukhu lia nundi le makhuva kikholekha mushibala, ni kakhuchenya. Makhuva kakhurikhitsa. Makhuva kakhali malayi tawe. Makhuva kachemera, yani, nuhuritsa kakholekha mulitala wawone. Nuhuritsa kakholekha mumuchitsi wawone. Nunyola khali wakhabengwa, nunyola khali wakharia. Shichira vandu vanyala khutsa hango unyola uyu akhutsi, uyu akhutsi, vandu vilitala lilala vakhutsi tsa, vatsire tsa munjira ikherebuka tawe. Kwa hivyo, khuve ni vuluviri mu Yesu Kristo, khutinye mu likhuva lia Nyasaye, khutinye mu vanjeri, khutinye mu isala, ma khali nikitsa kakhunyole mu Kristo. Kitse kakhunyole mu Kristo. Kho ndenyanga khusome, nakhushi khusoma tawe, khusale. Papa weru uli mwikulu, khwitsominyanga ne khukalukhitsira luyali, khubulindi bulayi, nubwayi bulayi, nubwami bulayi bwo khwamihanga. Khulo litukhu lia lero, shichira bulali li bubwo. Mwami Nyasaye, ndi mu studio, na ninzia khumoloma na vandu vo, undumikhire khuli shombo, undumikhire khuva, Mwami Nyasaye, likali likhuva linu linjira mumioyo chavo, live linyala khuvakhonya, likhonye litala, likhonye vana, likhonye papa, likhonye mama. Mwami Nyasaye khuchingule, khulole bulayi bwobwo mushibala, khuli khumatunda koko khushili mushibala, khumenye limenya lilayi, limenya lio mulembe nobusangalo. Yako matiti khusalila mubulali bwa Yesu Kristo, Muhonyi weru uli mwikulu. Amen. Khulasoma shitabu shi Bikholwa, khulasoma shitabu shi Bikholwa, Bikholwa ni Matendo ya Mitume, nomba mu Lungeresa Acts. Bikholwa 27, lubaso lwa 31 na 32. Banjiri bolanga ndina, nabutswa Paulo yaboolela mwimiriri wa basikali ba Baroma, niba bahiri bi imeli balambakhana khukalukha mu imeli, shimunyala khuhonyinywa tawe. Niba bahiri bi imeli balambakhana khukalukha mu imeli, shimunyala khuhonyinywa tawe. Khula yako, basikali bakhalaka mikoye chakumiranga liaro, ma liaro nilitsia. Nolanje ni story nomba nulukanu lwa khutsisafari tsia Paulo yalomba nali khumakhuba kokhukhalabanira lilwatsa nomba lihira likhuba li Nyasaye, nomba buinjilisti, nomba bwa apostolo, yani khutsia khuraka makanisa, nikhutsia khulomba bandu bakalukhane basubire Kristo. Shichira witsulanga matukhu kandi yatukhakho abundu khandi, mushitabu shiene shi Bikholwa esho, muliango 17 nabola ndina, mu lubaso lwa 22 nabola, ndoli sana likhola lienyu ni litsominya lienyu, lakini ndoli khumadhabahu kwenyu, nindolakho lwa mukhola ibada tsienyu, ndoli khumadhabahu kwenyu mwahandikakho khu Nyasaye abuli khumanyikha. Khu inze ndenya bilwatsire Nyasaye wamanyikha. Ndenya bilwatsire Nyasaye uli mwoyo. Ndenya bilwatsire Nyasaye walomba likulu ni liloba. Shali ihale nakhutse tawe. Ali himbichiri khu shabuli mulala weru. Na sharumikhirwanga ni mikhono cha bana ba bandu, shinga yenyanga shindu khu khutse tawe. Ni Nyasaye wahana tsinyinga bandu batsirumikhire, nalera bandu lukanu lukanu, bandi baruli iria, bandi baruli iyi, nabalera bosi nibahambana, bamurumikhire, bamukhabe, khali niba nikhuhabaritsa. Paulo yamoloma makhuba malayi, na nayilwatsa, na bandu nibamusubira Yesu Kristo. Khu handa khasoma yaha, Paulo ali khunjira, arula mulitala lia Roma, yenya khutsia mulitala lia Kurete. Na nikalolekha inyanza ni ingali, katukhananga barumikhire imeli. Shibatsia ni mitoka ta, shichira shibatsia ni tsifarasi, shibatsia ni tsipunda, shia matukhu kena khandi bandu barumikhira tsipunda. Kalolekha shibatsia ni tsipunda tawe, batsia ni farasi tawe, balatsia nende imeli khu batukhe, barule Roma, batsi Kurete, batsi khwilwatsa likhuba li Nyasaye. Na lwa batukha mu nyanza hakari, makhuba kama karanga khwikholekha kakhali malayi tawe. Imbutsa inditoho yahutsa khu nyanza. Imbutsa inditoho niyakhahutsa khu nyanza, makhuba kama karanga khwonekha. Imeli yama irange khukoratsa injira. Nirumulwa nende imbutsa, nikalukhana niyenzukhana lubeka lundi, nibikora mpaka nibakora injira, na nikalolekha khali shibamanyi wo bali tawe. Mulio wanje, likhuba ili, niba olalironda khukalaha, khulwa nzitsa nalio kalaha ndina, ni likhuba lilito, khali mubulamu bwobwo khuli Mukristayo. Shichira kali matukhu kandi, imbutsa yitsanga irumula bulamu bweru. Shetani yitsanga arumula litala, imbutsa ibira mwitala. Imbutsa indamanu sana. Shihutsutsu shirumula litala, shibotokhanya litala, shirumula mama, shirumula shira iyi, papa shira iyi, bakosane, bituyane, bakongane, bakongane na bana, litala likoyani, buli mundu sasa amoloma makhuba keke. Mbu raberere khwinjira mumwoyo kwanje, shichira lwamoloma ili khuli ni litala likoyani. Khuli ni litala, shetani urumule mwimbutsa. Imbutsa ikoyanye, imbutsa yononi litala, papa na mama bashibahuritsana tawe. Bana hango batumukhi. Litala lionekhe. Buli mundu achimile injira ye. Buli mundu akhola makhuba ke. Musakhulu ninjira hango, alitsa na makhuba ke. Mushere niyinzira, ali na keke. Musakhulu ali na balina bebe, mushere ali na balina bebe. Hango mukabane bana, papa ali na bana be bahuritsana nabo. Mama naye mushere ali na bana be bahuritsana nabo. Yani mulembe kubula mulitala, mulio wanje. Nditsi khubirira mu Western Nyota TV, ndukha mwitala liolio. Ndere mulembe, shinga na Yesu yarera mulembe. Haleluya. Kwa hivyo, Paulo nende bandu babali nabo, yali nende basikali ba Baroma, yali nende bandu bali nubuchusi, bayiranga imeli, bamenya khumatsi, bayira imeli batsia iyi, bali nubuchusi. Lakini lwimbutsa indito yitsa, nirumula imeli, buchusi bwabo shibwali bunyala khola shindu shiosi tawe. Aundi wala uli nubuchusi. Aundi wala litala ili ndumbakha miaka 30 chewa. Ulola uli nubuchusi, lakini ndenya khubole, shetani narumule mulitala, imbutsa nirumula mulitala, khali buchusi obwo mabunyola bukhola ikasi tawe. Masomo kuli nako kakhola ikasi tawe. Buchusi buli nabo bukhola ikasi tawe. Basatsa bano bali ni buchusi, basikali ba mumeli bali ni buchusi, lakini imbutsa yabakoyanya matukhu manyikhi sana. Imbutsa yabakoyanya matukhu kabira manyikhi. Matukhu kabira kabaka, chira nusoma lubaso lwa 19 ibolanga ndina, khulitukhu lia khabaka khwasiuba bindu bilala biarumikhanga mumeli mumatsi na makhono keru bene. Etsa ulole, bachiritsa khurumikhira buchusi. Babukule khali bindu, misiko, babolanga sasa, shichira bu imbutsa iyutsa imeli, imeli ikwitsanga iyi ni iyi, imeli ibula khulwichenda, imeli ikoritse injira, imeli ibula, yani, lunji tawe, bindu bikoyana. Oh, haleluya. Babukula bindu bia bali bachingi mumeli. Haundi biali bikhulia bia safari. Haundi tsiali tsingubo tsio khubadilisha musafari. Haundi biali bindu bia khurumikhila, bisako. Haundi tsiali tsimattress tsiabo tsia bakonangakhu, chira mumeli nutsiremo, ni khuli tsa muhoteli umenyamu, chira utsa isafari indambi. Wala imbutsa yabasumbula matukhu kabaka, litukhu lia khabaka, babukula bene bindu baranga khusuba ilwanyi. Ore maska. Khuli na matukhu kandi, imbutsa irumula mubulamu bwobwo, mpaka khali bindu binyala khukhonya, unyola ubisubi ilwanyi, ulola khuli bibula maana. Basubi ilwanyi bene na makhono kabo. Basi matukhu manyikhi kabira, ndi khulubaso lwa 20. Matukhu manyikhi kabira, buchira khulolakhu liuba ino tsing'ining'ini. Nabutswa imbutsa inditoho yatsirira khuhutsa butamanu muno, lukhumalirikha lwene khwakoritsa lisuubilitswa likhonyinywa. Imbutsa yabarumula basuubikha khali bindu ilwanyi, lakini ukhunganye khali bana hango, mulia wanje. Ukhunganye khali bana hango ubolakho mulembe kunyolekhe. Urumikhira buchusi bwosi buli nabwo. Utsire ulere khali mukhumu koni hango nakhola bindu. Banjiri bola batukha abundu nibakoritsa lisubiritswa likhonywa. Nibalola sasa, hata sasa, khukhalaka itamaa, khali khulola sasa khufaula tawe, khali khumala tawe, makhuba aka kakhurami. Lwa bandu bali nibamali matukhu manyikhi, buchira khuliakho shiukhulia, Paulo yasinjira imberi wabo, nabola, "Bandu munye, muba numulondi makhuba kanje, shikhwakhambukhe khurula mulitala lia Kurete tawe, khandi bindu bieru shibibere bionekhe nukhukora tawe." Henza olole. Bamala khali matukhu manyikhi bakhalitsa shiukhulia, shichira buri. Shetani yenya khwitsa yinjiritse mwitala liolio buri. Arumule imbutsa, yononye bindu, mpaka winjire mu buri. Mpaka uamue sasa, niba ni mukhaye, nomba mukhali, abukule misiko, abohe, arule mwitala atsie. Khutsia numulembe mba mama. Khulekha musatsa hango, khulekha musakhulu hango na bana, ulekhe litala liolio, ukalukha iwenyu, no usha mulembe tawe. Khuli nende likhuba lilala likatukhana ukhole. Khutsia khumukhumu, akhuhe lunyasi, musala, witse utekhere musakhulu ali khulera akhuyanze, ufaula tawe. Ni lichipu tawe, ni suluhisho tawe, khuli ni likhuba lilala likatukhana ukhole. Paulo nabalauma nababolera, "Inze babolere makhuba kanje shimuwulire tawe. Shikhwakhakoritse bindu bieru tawe. Bindu bieru shibiakhonekhe tawe. Na bindu biakalukha bionekhe. Bindu bionekhe biosi." Nabutswa nababola, "Nabutswa nundina musayanga numuyanza, mube nikholo." Kamala khwikholekha, lakini numuyanza sasa, mube nikholo. Yaani mube na ujasiri. Kikholekhe, ndio. Imbutsa ya shetani ibiri mwitala, ndio. Bindu bikoyani, ndio. Usubi khu bindu ilwanyi, ndio. Makhuba konekhe, ndio. Khali ukhalaka mwoyo koko, ndio. Uboli ndenya khali nza khurula mwitala muno, ndio. Niba ni musatsa, uboli mukhali iwe nza khukhunganya, ndio. Urumulanye bandu bosi hango, ndio. Lakini Paulo abolanga lina, sasa ndenya nuyanza, ube ni ikholo. Mundu wosi khumunye shalakhutsa tawe. Hallelujah. Mwami wo mwikulu. Abulao mundu utsa khutsa tawe shichira imbutsa ya shetani. Abulao utsa khutsa tawe. Bandu bosi khutsa khuba mwoyo. Litala lio litsa khuba mwoyo. Bana bo batsa khuba mwoyo. Khandi niba bahalalire baruli hango, balaba mwoyo. Mukhali wo khandi niba ahalalire uruli hango, alaba mwoyo. Niba khali ukoritsa ikasi ufutirwe, ulaba mwoyo. Shukhutsa tawe, ndenya ube nikholo. Paulo nababola, aliho khutsa tawe, imeri yonyene nayo yononywe. Mukolova kuvere mu vutukhu, ingelusi wa Nyasaye wanje, khandi wa khusalakhu yitsi khwinze. Uyo ni Paulo avavolanga, avatinyiritsanga khuli inze nditsi khutinyiritsa mwitala lyolyo. Avola, ingelusi wa Nyasaye wa khusalangakhu yitsi khwinze, nambolera ndina, Paulo, lekha khuria. Ulayalwa imbeli womwami wa Roma, khandi shichila iwe Nyasaye umali khuhonyinya vandu vosi va muli navo mumeli khuvirila mutsimbavasi tsietsie mwene. Ai, khulwa yako, vandu munye muve niikholo, shichila ndi nilisuvila mu Nyasaye ndi katsitsanga khwikholekha khuli ambolele, katsitsanga khwikholekha khuli ambolele. Nikhali khutsitsanga khuyirwa khuluchinga lwi shisulu shindi butswa. Imeli irumulwe, vindu vionekhe. Sasa Paulo avolanga ndina, malaika nomba ingelosi wa Nyasaye yitsi khwinze nambola ndina, khali nza, nzitsanga khuyirwa mushikhalo, nza khuyalwa. Lakini mundu alikho akhutsa tawe. Na shichira inze Paulo mbere mumeli, alikho mundu utsa khutsa tawe. Shichira inze Paulo suvira Nyasaye. Navoli, alikho utsitsa khutsa khali mulala tawe. Khuve ni ikholo. Lakini khutsitsa khuyirwa khu shisulu shindi. Yani khutsa khuyirwa khu island, khandi khutsa khuyirwa avundu wa khuvere khukhatsitsa tawe. Hallelujah. Mako na abola ndi na khulitukhu li 14 mubutukhu, imbutsa inditoho yakhuhutsa iyi neyo munyanza ya Mediterranean, himbi mubutukhu hakari. Vandu vahiranga imeli vakanakana khuli himbi khutukha khu shivala shiumu. Valakhula mukoye kwa vavohakhu vulitoho mumatsi, nivanyola vurambi vwa matsi khutsia hasi hene ni tsimita 40. Nivamali khwisundakhu hatititi, vakhola malamere nivanyola vurambi vwa matsi nuvuli tsimita 30. Vahiri vimeli varia, hey, haleluya! Vahiri vimeli varia imeli inyalakhu khutsia khwituya mumachina, nivateyitsa tsinanga tsine inyuma wimeli, nivasala mavwevwe khutukha vwangu. Lwa vahiri vimeli vali nivacheritsanga khurula mumeli, khandi lwa vali nivasundi liaro munyanza, vikhola vatsitsanga imbeli khuteyitsa tsinanga tsindi tsisinjilanga imeli. Navutswa Paulo yavolela mwimiriri wa vasikali va Roma, niva, naye akhusoma inu ndina, niva vahiri vimeli valambakhana khukalukha mumeli, shimunyala khuonyinywa tawe. Khuva novuchasiri. Niva vahiri vimeli valambana khukalukha mumeli, shimunyala khuonyinywa tawe. Amweru, mbotswa, niva shulakalukha muvilenje vya Nyasaye, niva shulakalukha mulisuvira lya Nyasaye, shulihona tawe. Niva shulakalukha mutsisinji tsia Nyasaye, shulihona tawe. Nditsura tukhu lindi, veki va Yesu vanini khuli muliaro nivambukhanga mushitabu sha Luka. Imbutsa yitsa khandi nirumula liaro lienelo. Nivacheritsa khutaha matsi vasundula ilwanyi. Nivacheritsa khutaha matsi vasundula ilwanyi. Nakandi kinjira. Nivacheritsa khutaha vasundula ilwanyi. Nakandi kinjira. Yani imbutsa irumule liliaro, vindu vikoyana. Lakini vama vitsure shindu shilala. Vama vitsure Yesu ali muliaro. Na vuri vunyala khukhola urunye urome ilwanyi. Vuri vunyala khukhola urule muliaro urume mumatsi nutse khukora. Vuri vuchiranga vandu varula mukanisa, vakalukha mushivala. Vuri vuchiranga vandu valekha vuhonywa, valekha khulonda malako, valekha khulonda Nyasaye, vakalukha mushivala, ma vakora. Vuri vuchiranga vandu vakalukha inyuma. Vuri vuchiranga vandu vakalukha mubuheyi, buri buchiranga bandu bakalukha mubwibi, buri buchiranga bandu bakalukha inyuma, muli wanje ukharia tawe. Kachalanga shina shili imbeli tawe, kachala imbutsa shina ibiri mubulamu bwobo tawe, kachala imbutsa shina ihutsanga mubulamu bwobo tawe. Haundi imbutsa ibitina ihutsi, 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 ihutsi mpaka ulolanga ta ina lero khali shinyala tawe. Nenya khubolere, ukharia tawe, ukharula mumeli tawe, imeli ni likanisa. Ukharula mukanisa ta. Ati urula mukanisa shichira fulani aboli. Arula mukanisa shichira fulani aboli. Ukharula mukanisa tawe. Ukharula yomba tawe, mama, ukharula tawe. Papa, ukhalekha khutsia mukanisa tawe. Amweru, ukhalekha khutsia mukanisa tawe. Shichira ati imbutsa yiutsi. Imbutsa yiutsi, lakini simama imara. Imbutsa yiutsi, sinjira butinyu. Imbutsa yiutsi, itsukanye. Ube nutsitsanga yi. Ube nulombanga tsiproject tsio. Ube nwenyanga khulomba likanisa. Ube nwenyanga khukhola shindu fulani. Ube nwenyanga khumbakha. Imbutsa yiutsi, ibukule tsisendi. Bulwale bwitsi, bubukule tsisendi. Urire. Ubola sasa khali Nyasaye yandekha. Nyasaye shiyakhulekha tawe. Nyasaye abolanga, ukalukha mushombo. Yosi, nurula, nukhakalukha mushombo tawe. Nukhakalukha mukari tawe. Lupao luri kale mulala lwonyene. Chimira khulupao olo, handakhu. Khali niba itsungukanga, lekha imeli itsunguke. Lakini Yesu Kristo alakhuhonya. Muhonyi aliho, ashili mwoyo. Baya bano nibali mumeli, muliaro, na liaro liranga khuyumbayumba. Matsi karanga khwinjira muliaro. Ivanjeli ivolanga ndina? Vacheritsa khurumikhira vuchusi vwavo, vacheritsa khurumikhira vya vakhulu vamanya, shichira vanga Petro, vanga Filipo, vanga Andrea, vosi vali valuvi, vali nu vuchusi, vali vamanya khuluva, vali vamanya khumenya khumatsi, vali vamanya khuchenda khumatsi, vali vamenya khuluva, vali vamenya munyanza, vasungukamu. Lakini litukhu liene ili, Yesu nali muliaro, vatsitsanga injerekha. Liaro liakhakoyana, vindu viosi vikoyani, vacheritsa khutaha matsi vasuva ilwanyi, lakini liaro shiliatulia tawe. Vacheritsa khukhola vindu viosi via vamanya, lakini shivanyala tawe. Lakini vitsulila, vavola ndina? Yesu akoni, ali muliaro, nivatsia vamubukhitsa, vamuvola, Mwami Nyasaye, kali ndina? Kavere ndina? Yukonanga, nakhutsa khutivanga. Yukonanga, nakhutsa khukoranga. Yukonanga, nakhutsa khutivanga. Lakini Yesu shiyali nakoni tawe. Yesu ni Nyasaye, yamanya kavalikhu, yenya khumanya lisuvira liavo lili khu Yesu, no lili mubuchusi bwavo. Lili khu Yesu, no lili mubuchusi bwavo. Lakini litsominya Nyasaye, shichira vamanya, vamumanye ndina, lisuvira lieru, khuchelitsakhu, lakini shikhunyala tawe. Khuchelitsakhu vene, khunyala tawe. Mulia wanje, mboyu uchelitsakhu khulomba mwene litala, uremerwe. Uchelitsakhu khulera vandu hango, uremerwe. Muchelitsekhu khukhola khali mima, mukholi tsikafara, lakini makhuva shikakasa tawe. Enzu ulole, oyo uli ni mwana, uli ni mwana mwitala, mwana uyu yeyonekha, mwana uyu yalwala bulwale bukhanyolekha tawe, mwana uyu ali hasi, yamenya hasi, uchelitsa khusalakakhu, unyola tawe, uchelitsa khurakhu misala, ahona tawe, uchelitsakhu shosi, shunyalanga tawe. Nenya khuvola mweru, nenya khuvola mbotswa, nenya khuvola mama, khali khutukha mpaka itukhe avundu papa na mama vakosananga, shichira vulwale vu mwana uyu. Nitsi mu studio ya Western Nyota, khuvola ndina? Yesu Kristo ali mushombo, Yesu Kristo aliho, Yesu Kristo ashili mwoyo. Avolanga ndina? Lekha khuhenza khuvuchusi vwo, henza khu Yesu. Lekha khuhenza khuvuchusi vwo, henza khu Yesu. Ali mwoyo, ali mushombo. Ivanjeli ivolanga ndina? Vaya vanu nivakhachonya, vaya vanu nivakhachoka, vaya vakhachota, vili vavuvitsa vavola, hapana, Yesu vukha. Khandi vamuvukhitsa na fujo, vamuvukhitsa na fujo, vamuvola, iwe ukona ndina nakhutse khutivanga? Kavere ndina? Khutivanga niwe khali shuchala tawe, uhulukha tsa, wikhere hasi, uhulukhanga, nakhutsa khutivanga. Yesu lwevukha navavora, munyaviri lisuvira lititi, munyaviri lisuvira lititi, nenyi khulola lisuvira lienyu. Na ivanjili yavola nasinjila, niyakhasinjila mushombo, nachinga vutsa mukhono, navora, imbutsa, imbutsa tulia, imbutsa shilingana, muyaka shilingana, muyaka shilingana, inyanza shilingana, ni inyanza ni ishilingana. Nitsi khuvore mutukhu lienu ndina, hambe mwezi mbotswa, mwana wawe wakona hasi oyo, Yesu achinga mukhono, amuboranga, vukha, vukha uchende, vukha uhone, shilingana, vulwale shilingana, minyakhano shilingana, minyakhano shilingana, minyakhano shilingana. Yesu ali mwoyo, Yesu ashikholanga kayakhola miaka 2000, ashikholanga, lionya liayahonya ashihonyanga, vindu viosi viakhola vishikholekhanga, lichenda liachenda ashichendanga. Libolanga li, oh haleluya, ashiri mwoyo, Yesu ashiri mwoyo, Yesu ashiri mwoyo, ashionyanga, ashibohololanga, ashiteteyanga. Ye ndiye mtetezi, alatetea likanisa lio, alatetea inzu yoyo, alatetea bana bobo, alatetea musakhulu wowo, alatetea lihona liolio, alatetea mwoyo koko, alakhutetea. Ashiri mwoyo, ashiri mwoyo, amweru ashiri mwoyo, Yesu ashiri mwoyo, Yesu ashiri mwoyo, ashikhola makhukhuchenya, ashikhola milolikhitso, ashihonyanga, ashikasitsanga. Haleluya. Mukasitse mwoyo koko, mbukhitse. Paulo nababoolera, niba mundu wosi alaria khwinjira mu meli, shichira ati ikoranga. Khandi niba lurikale lupao lulala, khuchimire khu lupenji lwenolo, khwichimire ma khusubire Yesu, ma khulange Yesu, ma khumboore Yesu hamba. Na nditsominyanga ka Paulo, shichira ingerosi yamali khubola Paulo, ndina mutsitsanga khuhona, alikho utsitsanga khutsa khali mulala tawe. Khali niba imbutsa itsanga khuutsa, mwikhale muliaro, mwikhale mumeli. Oyo utsa wonyene anyala khurula mumeli, arume ilwanyi, ne utsanga khukora, ne utsanga khutiba. Lakini mwikhala mushombo, shimukhutsa tawe. Muluya wanje amweru papa, mbotswa, ikhala mulikanisa, ikhala mulitembeli ero, mburanga munambora ndina iwe, bandu bakhuyonera mulikanisa lutsitsangamu, babola bakhuyanza tawe, mulikanisa lutsitsangamu, shetani yakhuboranga bakhuyanza tawe, shetani akhuboranga bakhwenyanga tawe. Nditsi khubore ndina, ukharula tawe, ukharula mukanisa tawe, ukharula mushombo tawe, khali niba imbutsa ilimu, ukharula tawe, khali niba imbutsa ilimu, ukhasiena ilwanyi tawe, ikhala mukari, shichira malaika, nomba ingerosi umwami, amali khubola ndina alikho mulala utsitsanga khutiba tawe, alikho mulala utsitsanga khutsa tawe. Ba nubulumiriri, ba nubusubirwa, ba nubuchesi, ba nubulumiriri, sinjira nubusitsa ndina Nyasaye ashiriho, ndina Nyasaye alandetea, ndina Nyasaye alanjingula, litala lianje Nyasaye alalilinda, likanisa lianje Nyasaye alalilinda. Niba uli mukambi, niba uli askofu, niba uli mwirwatsi, likanisa liolio shetani urumule mwimbutsa, arumule mwimbutsa, akoyanye bandu, asaranye bandu, bandu baruli mukanisa, bandu balomiane, bandu babere namakhuba manyishi, bandu bakoyani, muli pasta washanje, askofu washanje, nditsi khutinyilitsa mwoyo, khubore ndina, ukharulamu tawe, shichira malaika, ngerosi wa Nyasaye, amali khubola ndina batiba tawe, balakalukha. Sikama hasi, ulanjilitse, ubore Yesu bukha, shombo shitamani, bukha, shombo shitamani, bukha, imbutsa indawule, bukha, imbutsa itawule shombo khumatsi. Yesu Kristo alabukha, nalwabukha, atsanga khusinjilitsa, atsanga khukemeya imbutsa yeneyo, atsanga khukemeya imbutsa yeneyo, chira chitsa chira khwononya likanisa lyomwami Nyasaye, chitsa chira khwononya shombo shomwami Nyasaye, chitsa chira khukhalakitsa isafari ya bana ba Nyasaye, isafari ya bana ba Nyasaye. Khuli khusafari nakhutsitsanga, shibulao shiosi shitsa khutsuya tawe, shibulao shiosi shitsa khusinjilitsa tawe, ibe imbutsa, kabe matimoni, ibe shina, ibe bucheri bwa bana ba bandu. Ndenya khubore, nukhusinjila mu Yesu, nukhusinjila mwisubila, Yesu Kristo alakhwimirira, nukhusinjila mwisubila, Yesu alachenda nakhutse, nuchindira mutoto. Kristo ni mwami, Kristo anyalanga, anyala biosi, yanyala biosi, ashinyalanga, numwami, numwayi, numulindi, ni Nyasaye wabayabo bosi bamusubiranga, bamuyanzanga, bamukholelanga kayenyanga. Ni Nyasaye alakhuchingula, alakhurumikhira, ukhaenda mwoyo, ukharia amweru, ukhaba ni likhalaka tawe, ukhaba ni lienda mwoyo tawe, ubule khuria, shichira Kristo aliho, Nyasaye weru aliho, lwirukhiro lweru aliho, bulindi bweru buliho. Nyasaye amanyi kosi, amanyi kosi kawakhabiriramu, amanyi imbutsa khuli khurumule, amanyi muyaka khulwa kurumule, kurumulwe numuyaka kwa makhuba. Bareri khuyo bitina, bareri hango wowo bitina, bakhuyiri mubina, bakhuyali mu tsibarasa. Ndenya khubola amweru, henza khu Yesu, ebibi bibere tsimbutsa, ne imbutsa, ebulayi bwimbutsa, nibiri ibiri, nitsire itsire, nitsire itsire, nirekhi irekhi. Imbutsa, khali shihutsutsu, ndakhalola ingo eyo khushimenyangayo, shihutsutsu shitsanga litukhu lindi, nishirumula, nishisunguka, lakini nishiakhamala nishikora, nishiakhamala nishitiba. Ndenya khubola ndina kosi kubirangamu mwitala lio, nikilwa katsanga khuwa, Kristo amalanga, lwamalanga, shikakalukha khandi tawe, lwamalanga, katsire kawa, lwamalanga, kawere. Henza khu Yesu, kawere, henza khu Yesu, kawere, henza khu Yesu, kawere. Amwabo wanje, amweru wanje, bamwabo bobo bakhutenga, babolanga iwe shiwenyekha tawe, khali bindu biosi bakhushirikisha mba, yaani imbutsa yakhurumula. Ndenya khubolere tukhu lundina, khali imbutsa niyakhurumula, Kristo ashiriho, Kristo ali mwoyo, ahenzanga, alola kabakholanga, alolanga, nakana ali tayari khukhutetea. Bukula lisubiro lio, ubikhe khuye, bukula lisubiro lio, ubikhe khuye. Ye ni mwami, ye ni watoto, ye ni wakirikali, shakalukhananga, yabereho mukoloba, yaliho, aliho nundina, alibaho mika ni mika. Lira lielie ni Yesu Kristo, lira lielie ni mwami wa bami, lira lielie Alfa Omega, lira lielie ukhuranga ukhumarikha, lira lielie akalukhananga, lira lielie Yesu kachenja. Haleluya, asante Yesu. Yeye ni mwami, yeye ni wakirikali, ni watoto, ni musubirwa, shakalukhana tawe. Bana ba bandu banyala khukalukhana, bana ba bandu banyala khuria, nibisunda inyuma, nibakalukha inyuma, lakini Kristo akalukha inyuma tawe. Anakabiliana na hiyo hali, anakabiliana na hizo shida, anakabiliana na hiyo matatizo, na ahakikishe ndina amali kosi. Abolanga ndina, lwa ndatsia khumusalaba, ndamala kosi. Lwa ndatsia khumusalaba, shimulolila khandi tawe. Lwa ndatsia khumusalaba, ndamala kosi. Yalira nabola, "Eloi, Eloi, lama sabakani?" Yaani mu Nyasaye kawere, kawere. Bana banje, bandu banje, basubiranga babe numulembe, basubiranga babe nubulamu, basubiranga babe nubutoto. Mundu wanje, Yesu yakhuyanza, Yesu ni wakilikali, Yesu ni mulembe, Yesu ni bulamu. Musubire, uchende mubulamu bwebwe. Musubire, akhukhole makhuba makali. Tukhulindi bakanakananga bamali Lazaro, bakanakananga bamurere, bakanakananga bamali, khali Mary na Martha babolere Yesu, "Ucherewe, ndina ulitsa bwangu, khali muyayi weru abere akhutse tawe. Ulitsa bwangu, khali muyayi weru abere akore tawe, lakini ucherewe." Yesu nababolera, "Inze ne ufufuo, inze ne ufufuo, inze ne lisimukukha, inze ne ndisimukhitsanga, murere hena? Inze ndisimukhitsanga, murere hena Lazaro? Inze ndisimukhitsanga, mumurere hena?" Ivanjeli ibolanga, nabola bamumanye obarerere mubiri kwa Lazaro. Lazaro yali yakhutsa, Lazaro yali yatiba, babola Lazaro shalilolekha tawe, lakini litukhu lino lila Yesu yitsa, Lazaro yamala nalolekha. Yani bamumanya, bamubola aliho mushilindwa matukhu kane, aunyanga, akundi, akori. Muluya wanje, nenya khubolere, shiliho shiosi shimurama Kristo tawe, shiliho shiosi shimurama Mwami tawe. Enzi ulole Lazaro, makhuba ke katukha khumwisho, mpaka khali babolanga ahunyanga. Bana babandu bamalana naye, babola, "Oyo khurere, oyo khumali." Khuli bindu mubulamu bwobwo. Banyala khubola bamalana niwe, banyala khubola bakhura, banyala khubola bakhubikha, banyala khubola bakhuboha. Lakini ndenya khubolere, lwa Yesu yitsanga, ye ni kachenja, ye ni kachenja, yani Kristo kachenja, yani Yesu kachenja. Yani lwa yitsa, nabola, "Mubikhe hena mubiri kwekwe?" Nibamanya omubiri kwa Lazaro wali babikhi, natsia namulanga, "Lazaro, Lazaro, rula mushilindwa, hamba. Lazaro, rula mushilindwa, hamba. Wimbutsa ikhuyiri, kalukha, wimbutsa ikhuyiri, rulayo, wimbutsa ikhuyiri, kalukha." Imbutsa iri khutsa, yani iri Lazaro mushilindwa. Lakini lwa Yesu yitsa, yamulanga, "Lazaro, rula mushilindwa, Lazaro, wimbutsa ikhuyiri, rulayo." Muluya, khulanganga, wimbutsa yakhuyira, rulayo. Imbutsa yayira bandi, bamenye mubakhumu, rulayo. Imbutsa yayira bandi, bamenye mubuhimwa, rulayo. Imbutsa yayira bandi, bamenye mutsikote nabamwabo babo, bamenye mutsikote, bayirananga mutsikesi tsimilimi, rulayo. Rula mutsikesi tsimilimi amweru, rula mutsikesi tsimilimi mbotswa, rulayo. Yesu Kristo abolanga, yali mulechi, yaleka likhutsa, khandi alakhulechera, yaleka biosi, alakhulanga, alakhurulitsayo. Yalanga Lazaro, nambola, "Lazaro, Lazaro, rulayo, Lazaro, Lazaro, rulayo." Lazaro nabukha, wali yabohwa birenje, khurula khubirenje mpaka khumurwi. Shibaretsanga mulisanduku khuli khuretsanga mwisanduku nundi ta, lakini nibabohanga isanda, yani nibaboha shitambaya, nibaboha, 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 nibaboha mundu, nibaboha, nibabikha mushilindwa. Lazaro yali naboherwe musanda. Isanda yamala nibolokha, isanda narulamu, naranga khuchenda. Oyo wali wakhutsa yaranga khuchenda. Shina shiakhutsa mubulamu bwobwo? Shenya shichende. Ishina shia imbutsa yatsia yaminira mubwina? Shenyanga shirulemo. Tsikhabi tsiotsio tsiali tsiatiba, tsenyanga tsiruleyo. Tsikhabi tsiotsio tsiali tsiakora tsikalukhanga. Omulembe kwokwo kwali wakoritsa kukalukhanga. Mulira Yesu Kristo kukalukhanga. Lienya liolio lia wali watibitsa likalukhanga. Oyo umenzanga ube nukoritsa ikasi, imbutsa itsire nikasi, nkhulanganga nilanga ikasi yo ikalukhanga. Mubulamu bwobwo bia wenyanga biosi bikalukhanga. Oyo obulamu bwobwo, afya yoyo ibe nitsire, imbutsa yibulwale ibiri ni afya yoyo, khulanganga ikalukhanga, imbutsa ikalukhitsanga. Ivanjeli ibolanga litukhu lia Yesu atsa khwitsa, vindu viosi, vandu vosi vatsa khukalukhitsa. Likhutsa lilalekhula, vi inyanza yamira ilalakhula, ilakalukhitsa. Vindu viosi viali viamirwa mubulamu bwobwo, imbutsa yamira ikalukhitsanga mulira lia Yesu Kristo. Subira khu Nyasaye, subira khu Yesu, subira khu Nyasaye, subira khu likhuba lie. Subirakhu lero amweru, subirakhu lero mama, subirakhu lero papa, subirakhu lero litukhu lia nundina Nyasaye akhole makhuba kokhuchenya. Subirakhu lero litukhu lia nundina Nyasaye akalukhitsakhu bindu. Subirakhu lero litukhu lia nundina Nyasaye akholekhu makhuba malayi. Subirakhu lero litukhu lia nundina Nyasaye akhwitsulire, Nyasaye akhole makhuba malayi. Shichira kama kachenda, nanikakalukha ndiono na Paulo. Jamaa nakhonya bandu. Shichira Paulo, jamaa nachemera bandu aba nibahona. Jamaa nachemera bandu aba nibahona. Nababolera mube nemwoyo. Abulakho omundu mulala khumunye atsitsanga khukhutsa. Nusoma lubaso lwa 34, musayanga nimuyanza, nonundina mulikhu shiukhulia, mulikhu shiukhulia. Ababolera mulikhu shiukhulia. Mwikhale matukhu manyishi khuchira khulia shiukhulia. Mulikhu shiukhulia, shichira khutukha muli shiukhulia khu mube mwoyo. Mundu abulakho khali mulala khumunye utsitsanga khukhutsa. Lwa Paulo yali namali khubola ndio, yabukula mukati, nasanditsa Nyasaye imbeli wabo bosi, natong'olanya, naranga khulia. Bosi batinyiritswa nibaliakhu shiukhulia. Hallelujah. Paulo yali murumishi wa Nyasaye mulayi. Yamala nabukula mukati, nababolera, "Imbutsi iwere." Muluya wanje, imbutsi iwere. Subira, iwere. Biosi bia wakhabiramo biwere. Subira. Nyasaye aliho. Khwali himbi bandu 270, bosi batinyiritswa nibaliakhu shiokhulia. Khwali himbi bandu 279. Lwa balia shiokhulia nibikura, banguhitsa imeli, lwa basiuba inganu yosi munyanza. Makhuba kanyala kholekha mubulamu bwobo, muluya wanje, unyole kaleri lilia, unyole kaleri makhuba kakhali malayi tawe, lakini Kristo naliho, kosi kalachenda munjira indayi. Nyasaye akhulinde, Nyasaye akhole makhuba malayi, Nyasaye akhukhonye, shichira ni Nyasaye mulayi, ni Nyasaye watoto, ni Nyasaye wa kirikali. Nuba oliho shilikhuhana bulamu bubwo khu Kristo, ndakhakhusaye ndina wisunde imbichiri khusale, ukhabe likanisa lilayi liutsiamo, likanisa lia basalanga Yesu Kristo, likanisa lia basubiranga mulikhuba lia Nyasaye, likanisa lia bitsominya Nyasaye mubutoto, likanisa lia babula khusala minyasaye, shichira khandi bandu bandi basala tsa minyasaye. Nakhwenya khusale Nyasaye wa kirikali, Nyasaye uli mwoyo, Nyasaye watoto, Nyasaye walomba shibala nende likulu, Nyasaye unyala khuhonya, Nyasaye unyala khuhulira lisala. Shichira minyasaye chindi shichihulira lisala ta, lakini Nyasaye weru ahuliranga lisala. Nyasaye akhukasitse, khusale. Papa weru uli mwikulu, khwitsominyanga nikhukalukhitsira luyali shichira uli Nyasaye, uli watoto, uli wakirikali, uli tsingulu. Ndakhahana likhuba lilio khubandu bo, Nyasaye likali Baba, bakasitse bakhole makhuba malayi, ubachingule bakhole makhuba kakhuchenya, shichira uli Nyasaye. Bobe imbutsa ibe niunyoli litala, litala liumanyinye, ndina, imbutsa irumulemu, papa na mama bakoyani, buli mundu abola khubwebwe, baleri khuba shina na shina, bana bakori hango, bahalalire. Nyasaye, kalukhitsa litala yili mubukhumi bwobwo, kalukhitsa litala yili mubulaliri bwobwo, kalukhitsa indoa iyi mutsinjira tsiotsio, shichira uli Nyasaye weru, Nyasaye wakirikali. Khwitsominyanga nikhukalukhitsa luyali, manyi yaka kosi utsa khukhola, shichira uli Nyasaye. Yako matisabanga nisubire mbulaliri bwa Yesu Kristo ni muhonyi weru. Amen. Nyasaye akhulinde. Yabo banyala khundukhirakhu khunamba yisimu yanje ni 0711 104256. 0711 104256. Nyasaye akhulinde. Western Nyota, bindu bichenjanga hanu nio. Karibu mwami, karibu mumwoyo kwange. Karibu